ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓚ ꓚꓲꓸ ꓧꓪꓽ ꓚꓲꓸˍ ꓟ ꓥꓪ ꓠ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓵ ꓠ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓔꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓸ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔꓴ ꓟꓶ ꓗꓷˍ ꓕꓯꓽ ꓢꓲˍ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓑꓯꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓽ ꓶꓻ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓯꓼ ꓔꓶꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔꓴ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓫꓸ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓥꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢ ꓔꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓩꓴꓽ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓬꓱꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓲꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓗꓷꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓙˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓞꓲ ꓔꓲ ꓕꓴ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓡꓳˍ ꓕ ꓑꓳ ꓟꓲ ꓢ ꓬꓲꓼ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓲꓼ ꓡꓳˍ ꓕ ꓑꓳ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓽ ꓑꓯ ꓑꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓑꓯꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓧꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓚꓽ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓑꓰꓹ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓑꓯꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓲ ꓑꓰꓹ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠ ꓬꓲꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓔ ꓟ ꓘꓴꓻ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿